Ka jingïalehkai kaba la ap khmih lynti da ki million ngut ki nongkyrshan football ha kylleng ka pyrthei. Ka Spain bad ka Argentina kin ïakhun ha ka final. Hynrei shuwa ban poi sha kane ka jingïakhun, don kawei ka jingjia kaba la pynkyndit ïa kiba bun ki paidbah. Ka Spain bad ka Argentina ki dei ki ar tylli ki kynhun kiba la shah ñiew kum ki kynhun kiba khlaiñ tam ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Ki la mad ruh ïa ki jingïalehkai kiba eh pyrshah ïa ka Cape Verde. Ka Spain kam shym la lah ban pynliem ïa ka Cape Verde ha ka 90 minit ha ka jingïalehkai kaba jur. Bad kumjuh ruh ka Argentina ka la hap ban ïakhun tyngeh shuwa ban poi sha ka jingjop. Kane ka la pyni ïa kawei ka jingshisha kaba kongsan tam ha ka football. Ha ka World Cup ym don shuh kano kano ka kynhun kaba dei ban ñiew sting. Wat ki kynhun kiba rit ruh ki lah ban pynkhih ïa ki kynhun kiba khraw. Ka Cape Verde ka la pyni ïa ka jingïalehkai kaba shlur, ka jingïada kaba skhem bad ka mynsiem jong ka jingïalehkai kaba khraw, kaba la pynlong ïa ka Spain bad ka Argentina ban trei shitom haduh kaba kut. Mynta pat ka jingïakhun kaba khraw tam ka la ap. Ka Spain bad ka Argentina kin ïaleh ym tang na ka bynta ka nam, hynrei na ka bynta ka nam lahduh jong ka pyrthei. Ka Spain ka wan sha kane ka final ba ka la pynliem ïa ki kynhun kiba khlaiñ. Bad ka Argentina ruh ka la wan lyngba ki jingïakhun kiba eh bad kiba la pynsyier ïa ka. Ki fans jong ka Spain ki ngeit ba ka kynhun jong ki ka don ka jinglah ban bat ïa ka bol, ban thaw kabu bad ban pynkut ïa ki jingïalehkai. Katba ki fans jong ka Argentina ki shaniah ha ka jingïatylli jong ka kynhun, ka jingïaleh bad ka jingïarap lang hapdeng ki rangïalehkai. Ka jingïalehkai jong kine ki ar tylli ki kynhun kam dei tang ka jingïakhun hapdeng ki nongïalehkai. Ka dei ruh ka jingïakhun hapdeng ar rukom jong ka jingïalehkai. Ka Spain ka ju pyndonkam da ka jingpassing ïa ka bol kaba stet bad kaba bniah. Katba ka Argentina ka ju ïalehkai da ka jingïakhun kaba khlaiñ bad ka jingshim kabu haba mih ka lad. Ka jingbym lah ban pynliem suk ïa ka Cape Verde ka long ka jingmaham ïa baroh ar tylli ki kynhun. Lada ki leh bakla ha ka final, kawei ka bakla ka lah ban rai ïa ka nam lahduh. Namar kata ngi lah ban khmih lynti ïa ka jingïalehkai kaba jur, kaba don bun ki kabu bad bun ki por kiba pynkhih mynsiem. Kawei ka jingkylli kaba bun ki paidbah ki buh mynta ka long, mano ban rah ïa ka World Cup? Hynrei ha ka football ym lah ban tip lypa. Ka kynhun kaba ïalehkai bha ha kata ka sngi, kaba kham duna ki jingbakla bad kaba pyndonkam hok ïa ki kabu kan long kaba don ka lad ban jop. Namar kata ki nongkyrshan jong ka Spain bad ka Argentina ki dang ap da ka jingkmen bad ka jingkhmih lynti kaba khraw. Kane ka lah ban long kawei na ki final kiba itynnad tam ha ki history jong ka World Cup. Khublei shibun eh ïa phi baroh kiba la peit bad sngap ïa kane ka video. Lada phi sngewtynnad, sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin lah ban ïohi ïa kiwei pat ki video kiba dang thymmai.